Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatna Samuel maa 13. Pau bule Philistine mii rek ral dukna. Saul le krung prthut thung va kum 30 thlungda. Mma ngi Israel nau rek tun kum 40 krung ni palda. Malam 2. Saul le Israel nau rek ka ral mii ra mii 3000 ksolda. Mikmas le Bethel ngol paam tha mii 2000 thida, mii 1000 ava Benjamin paam Gibia thu mchapa Jonathan hin thida. Mii angthia mii in than psunda. Malam 3. Jonathan mi Geba thungki Philistine mii rek krung khat du yauda. Ava pau va Philistine mii rek ki arjada. Ungta Israel paam kheng thu Saul le putit dumda hanta pau ksamda. Hebrew mii rek ki arja so. Ungta Saul le Philistine ral mii rek pau kuptum e yauda, ungu Philistine mii rek ki Israel nau rek ka mahal saka kdingi Israel nau rek mkheng hin pau tepik lamda. Ungta Gilgal thu Saul bom ra Israel nau rek ka on perkuk lamda. Malam 5. Ungta Philistine mii rek ki Israel nau rek ral kdu rangi skol kari 30000, skol mii rek 6000 kuthlong la, ungu khu ngi kset ral mii rek ka trun bingi sitpui hep ya ngi Bethaven kni tlak na thungki ktong ki Mikmas thu kurtul lama lamda. Malam 6. Hava mmaanni tunda archang knei re nemsi in Israel nau rek ki mdi thungta pir slamda khur kturku le lungpi rek kturku ungta thlan rek le khupi rek thu chen kurdol ter slamda. Ungu mii angthe Jordan klanda Gad le Gilead paam tha chen kurdol sda. Ungta Gilgal thung va Saul mthina dat amda. Mami thi rek ka mtrit inni kunchun slamda. Malam 8. Samuel le ni tkhiu ndo paren va mma ngi ardada ungu mii rek ka mma hin ki kintreu ter sda. Malam 9. Ava leiji Saul le theda, kaka thlaidon rang le kdai thlaidon ra va arvan sin in. Ungta mma ngi kaka thlaidon loda. Malam 10. Ungta mma ngi kaka thlaidon mdon prutet le asu in Samuel thlengda ungbe Saul le kurdut trida ungu arvoisda. Malam 11. Ungta Samuel le theda, tak klo ptida? Ungu Saul le theda, kihin ki mii rek ksen kintreu ter sa deino ungu anit paren thu lung bei mti. Ungta Mikmas thungva Philistine mii rek kurtul dokda. Malam 12. Tunva Gilgal thung ngi Philistine mii rek thleng don le ral mukdu lam ra kdingi bin sunu nei Mukpu vonsat kdo pha sa narang leiji thlai dodon. Malam 13. Ungbe Samuel li Saul hin theda, Ka nong atlot da, nang ngi Mukpu rinpu pau rin arkhii da, mma pau trum dil troi atlot tlang be, Israel nau rek tun tu nai lit ma akrung paam pthang chna de. Malam 14. Pdainu tunva akrung paam ava nol le me, Mukpu ngi mma dungai khat song chra, Israel nau rek tun tpal nra Mukpu ngi miilai khat muk sol sak doka. Mleija Mukpu pau trum dok nang ngi troi mati. Ungta Samuel le ava thungki kut lou da Benjamin paam Gibea tha sunda. Ungbe Saul le mma mii tri rek ka msing mtai lam thungta mii 600 daat amda. Malam 16. Ungta Saul le mchapa Jonathan ungta mma mii rek ka Geba thu am lamda, pdainu Philistine mii rek ki mchap Mikmas thu kurtul lamda. Malam 17. Ungu Philistine mii rek ki mkurtul naan mun thungkia lop kdum me trenda, lop khat mii rek ki Sual paam tha Ophra ktong tha kinle lamda. Lop khat ti Beth-horon ktong tha kinle lamda. Ungu lop khat ti nyuk sut thu kbok lai ral din Jobaim phai trit tong tha oida da chet lamda. Malam 19. Tunva Israel paam kheng thungva thir nong kro khat le am me. Ava leiji Philistine mii rek ki theda, Hebrew mii rek thungva kaang ksa mii ma am be, ksei le kaang le ksa chrang lam. Pdainu tunva mmaanni kdu don, kaang don, tri don, tangkep don, talu talu daat don thir nong thungva mmaanni Philistine mii rek hin kchet chok lam. Malam 21. Ungu sil kaang kor rek thungki thir ha ungu yam phot le kdu klin tak daat na va sumchai 1 daat. Ungta tri le kaang pi ksa thungva sumchai 2 daat. Malam 22. Ava leiji ral kdu ram che in thungta Saul le Jonathan kma don le Israel marson pukhat le ngi mkhut thu ksei don, kaang don ksin am me. Ungta Philistine ral mii rek lop khat rek ki chet da Mikmas klan da Mikmas lam arkam thi lamda. Ava le mmaan tun ki Mkhatna Samuel maa 13 tu prcham mina rua huk se lai kat prcham karya sakin ken pan kuni sutran na yuk chan sa Jisu.